Апрелиин 13-да Ивалгын дасанда ээлжээтэ 23-дахи «Эхэ хэлэн – манай баялиг» гэһэн конкурс үнгэрбэ. Хүндэтэ манай буряад зон, иимэ һайхан үдэрөөр дахин Ивалгын дасанда манай олон хүүгэдые гээд суглуулаад байхадаа, минии сэдьхэл ехэ һайхан байна. Өөрынгөө ёһо гуримые мэдээ һаань, бидэнэй һанаандал ехэл зүб гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд эндэ ерээд байхадаа, бурхан багшадаа хайшан гэжэ мүргэхэб гэжэ манай Этигэл хамбын Гальшиев, манай ехэ эрдэмтэй ламамнай, Хайбзан Гальшиев гээд нэгэ ехэ эрдэмтэй лама байһан байгаа. Тиигээд ламамнай ехэ нарин ухаанаараа бидэндээ ехэ ном орхижо, бидэнээ баярлуулжа байна. Тиигээд тэрэ номон дээрэмнай эгээл буряадуудай хэрэгтэй юумэ хуу бэшээтэй байна. Тиигээд тэрэ һургаалнай энэ буряад хүүгэдые суглархада хэрэг болжо байна. Тиихэдэ Этигэл хамбымнай магтаалынь манай хүүгэд тиигээд сээжэлдээд ябахадань ехэ саашадаа ехэ энэл номынь туһатай болохо. Улаан-Үдэдэ һургуули һуража байхадаа бэе бэеэ ойлгохогүй гэжэ байгаа, тиимэ гү? Тэрэ Зэдын аймагай буряадууд, Хэжэнгын буряадууд, Агын буряадууд, өөһэн хоорондоо, Захааминай буряадууд дуугаралсахадаа хахад үгэ ойлголсодоггүй байгаабди. Мүнөө болоходо энэ хүүгэдтэ ехэ хэлэмнай бэлэн болоод байна. Эндэ ерээд байхадаа бүхы аймагаймнай буряадууд хуу уулзаад байна. Тиигээд диалектээ мэдэхэ болообди. Мүнөөдэр министр культурымнай, Соёлма Дагаеваа баяртайгаар юунаада. Энэ культурын бүхы ажалшанууд мүнөөдэр ерээд байна. Энэ конкурс түрүүшынхиеэ соёлой яаманай дэмжэлгэтэйгээр үнгэрбэ. Минии һанахада, будущий манай Даши Намдаков эндэ байха. Тиигээд соёлой яаманай талаһаа бидэ энэ тэмсэлдэ оробобди. Тиигээд мүнөөдэр манай учрежденидэ, буряад театрай, юношеска библиотекын, музейнүүдэймнай ноёдууд ерэжэ, филармонимнай, хаража байна, юун, ямар юумээр оробо бидэ гэжэ. Тиигээд. Тиихэдэ ехэ үүргэ дүүргэнэ гэжэ хэлэнэ. Энэ мүнөө хажуу тээ кабинет соо тэрэ юумэ болжо байна гэхэ юм. Басагадууд хубсаһа оёжо байна. Тиихэдээрээ би энэ басагадуудта хэлэнэб. Манай соёлой яаман, үбэлэй хубсаһа оёдог аргаар тэрэ конкурс хэхэ юм бидэ. 18-дахи жэлдэ, энэ Сагаан һарын үдэрнүүдтэ. Тиигээд 19-дэхи жэлдэ тэрээндэ орыт даа гэжэ. Мүнөөнһөө эхилээд, бэлдээд, хубсаһа оёод, 19 ондо Сагаан һарын үдэрнүүдтэ тэрэ мүрысөөн руу орыт даа гэжэ. Урибаб, пусть хабаадаг. Потому что энэ манай буряад заншалаймнай, буряад арадаймнай хубсаһан гээшэ тоже манай соёл болоно гээшэ даа. «Эхэ хэлэн – манай баялиг» гэжэ конкурсын ажалда «Информ Полис» хэблэл ехэ туһа хүргэдэг. Буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ тон шухала үүргэтэй гэжэ һананаб. Юуб гэхэдэ, хүүгэднай өөрынгөө, манай элинсэг хулинсагуудай абажа ябаһан ёһо заншалые, ажал хэрэгыень хэжэ байхыень харанабди гээд. Эндэ бүхы 23-дахи дугаар наадамнай юун дээрэ үндэһэлнэ гэхэдэ, дадал дээрэ гээшэ ааб даа гэжэ. Хэрбээ бүхы һургуулинуудтамнай онолынь үгэдэг һаань, эндэмнай дадал харанабди. То есть хэрбээ нэгэ юумэ хээд, тэрээнээ асаржа харуулха, тэрэнээ хөөрэжэ шадаха, тэрээнээ хөөрэхэдөө бүхы манай мартаһан архаизмуудые һанаха, тэдээндыень өөрөө һанажа абаха, тэрээнээ хөөрэхэ, тиихэдээ өөрынгөө хэлэ баяжуулна гээшэ ааб даа. Тиимэһээ буряад хэлэндээ бүри үргэн болгоно, буряад хэлэеэ бүри һайн мэдэхэ болоно, ёһо заншалаа мэдэхэ болоно, юумэ хэжэ шадаха болоно. Энээгээрээ буряад хэлэеэ тон һайн хүгжөөнэ гэжэ би хэлэхэ байнаб. Энэ конкурста республикымнай олон районуудһаа үхибүүд ерэжэ, эдэбхитэйгээр хабаадаба. Энэ нааданда ерээд ошоходоо, үхибүүд түрэл хэлэеэ үшөө саашань үзэхэбди гэжэ нээрээшье юутэй болоод ошоно. Зосоонь нээрээшье һэргэнэ, тэрэ түрэл хэлэндээ дуратай болохо гэжэ. Тиигээд олон үхибүүдые харахадаа, тии, хэлэ үзэхөө һанана л даа. А өөһэдөө тэрэ өөрынгөө һургуули соо үсөөхэн лэ үхибүүд, хэлэтэй үхибүүд үсөөхэн. Ойлгодог үхибүүд байгаашье һаа, тэрэ өөрөө хэлэжэ, дуугаржа шадаха үхибүүд үсөөн. Тиигээд эндэ ерээд ошоходоо, тэрэ үзэхэбди гэжэ, гэртээ ошожо, гэр бүлэ соогоо ошожо, буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэхэбди гэжэ хэлээд ошоно. Тии, хотын һургуулинуудта нээрээшье хүндэ, юундэб гэхэдэ, тэрэ ородоор хэлэхэ болоо һаа, мотиваци үгы байна. Тэрэ буряад үхибүүдтэ, тии, тэдэнэш гэртэнь, заримынь гэртэхиниинь шье эндүүржэ хэлэдэг байна. Буряад хэлэ үзөөд юу хэхэ хүмта, таанадта хожом хаана хэрэгтэй болохоб гэжэ. Тиихэдэнь, тии, үхибүүд гэртэхинь юун гэнэб, гэр бүлын лэ тэрэл харилсаан гээб даа, тэрэ үхибүүдээ хүмүүжүүлгэмнай. Тиихэдээ тэрэ гэртэхинь яагаад хэлэнэб, үхибүүдшье баһа ерээд һургуулидаа тиижэ хэлэнэ. Ганса ород үхибүүд тиидэг бэшэ, буряад үхибүүд тиижэ хэлэжэ байдаг. Неделиин хоёр болодог. Неделиин, тиигээд 5-дахи класстай неделиин хоёр эхилээд, 6-дахи класстай нэгэ болошоно. Тэрэ юундэб гэхэдэ, ФГОС-то тэрэ программаараа орохо болошоходоо, 36 час неделиин болохо ёһотой лэ, тии, общий. Тиихэдээ үдэр юу яашана, багтахаа болиходонь тэрэнь хороошоно. Тиигээд эхин классуудта буряад хэлэ үгы, тэрэ факультатив гээд дуратайшуул ябаха. Тиихэдэнь тэндэшье манай һургуули, ноёмнай, ну, даргамнай, тиимэ юун хүн хадаа, буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэ оролдодог. Тиимэһээ факультатив гээд, тии, бүхы класс абаад ябанабди. Тиихэдээ хубаардагшьегүй, неделиин нэгэ бүхы класс, тэрэ 30 гаран үхибүүд лэ үзэнэ. Тиихэдээ программада хэшээлээ олон болгоогоо һаа, һайн байгаа гэжэ һананаб. Тии, нээрээшье һайн байгаа юм ааб даа, олон болгоогоо һаа. Юундэб гэхэдэ, тэрэнээ нэгэ үдэр хэлээд, үглөөдэртөө мартажа эхинэ ха юм. Дээрэ дээрэһээнь дабтажал байгаа һаа, тэрэмнай саашаа яагаад мүлигдөөд, һайн болохо байгаа. Тиихэдээ нэгэ неделиин хоёр болоходоо, нэгэ хэшээлдэ ерээд юумэ үзөөд, хойто хэшээлдээ мартажа эхиеэд, баһа тэрэнээ нэгэ бага дабтаад, тиигээд бага саг үлэшэнэ. Саашань тэрэнээ үшөө яаха, хүгжөөхэ. Этот, на Великом Чайном пути конкурс чисто из Монголии внутренней. Они приехали в форум, я там участвовал, и нас там один был монгол мальчик. Ну, нам двоим первое место дали, как бы мы достойно с ним, короче, соревновались. Он очень тоже сильный. Энэ мүрысөөн ехэл буряад хэлэ хүгжөөхын түлөө болоно ха юм даа. Тиигээд лэ манай нютагай үхибүүд ехэ буряадаар, хотодоо ойрохон, хото Закаменскада. Тиигээд ехэ буряадаараа ехээр дуугархаяа болишоо. Тиигээд лэ ехэнхинь ородоор лэ зугаалдана. Тиигээд лэ энээнһээ хойшо буряад хэлэеэ ехээр лэ хүгжөөхөөр оролдохомнай даа, һургуулида ошоод. Тиигээд энэ буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ, тиигээд лэ хуу буряад хэлэеэ үзэе, буряадаараа хэлэе гэлдээд лэ уже хэды жэл хөөрэлдэжэ байнабди, юун хаалта хэнэ гээшэб, һайнаар хүгжэлтэ. Мүнөө үхибүүд ехэнхинь телевизор хараад лэ хуу ород хэлэн дээрэ лэ һуража эхилжэ байна ха юм даа. Багаһаань эхилээд лэ садикта ябахадаа. Тиигээд тэрэ телефоноор наадаад лэ, планшедүүдээр наадаад лэ, хуу ехэнхинь ород хэлэн дээрэ лэ юумэ ойлгожо абана ха юм даа. Гэртээ бултадаа буряадаар зугаалжа байбал, үхибүүднай буряадаар зугаалха байна. Аргын байбал бултадаа бүхы зоноороо лэ буряадаар зугаалбал, үхибүүднай буряад хэлэндээ орохо юм бэзэ. Энэ үхибүүднай одоо бүхы л энэ наадан дээрэ боложо байһан даабаринуудые нэгыень алгаднагүйгөөр лэ бултыень бүхы даабарил дүүргэжэ байна. Бүхы ажал дээрэ ажална. Дархан дээрэ байна, оёдол дээрэ байна, хамбын түүртэ байна. Тиигээд лэ бүлгэм дээрэ табан үхибүүд ажаллаа. Тиигээд лэ нөөхи заани ехэхэ, пластилинаар баһа урлаха гээшэ дээрэ баһа тэндэ ажал ябуулһан байна. Та ходо ерэдэг гүт энэ нааданда? Бидэ нааданда шадахал зэргээрээ ерэдэгбди, но хаа яахан нэгэ алдадагбди, эгээл шадахагүй байхадаа ерэдэггүйбди. Тиигээд лэ олон юумэндэнь ерээ, ерээгүйнь үсөөхэн. Тиигээд энэ нааданда хабаадаад байхадаа үхибүүдтнай буряад хэлэеэ үзэхэдөө урматай болоно гү? Энэ нааданда хабаадаад байхадаа үхибүүд нэгэ хэлэндээ дуратай. Иишээ ерэхэ, дасандаа энэ хэлээ үргэжэ ябаһан ажал гээшэ тээ ошоё гээд лэ намайгаа түлхижэ һанаашал ехэл дуратай ерэдэгбди даа. Ехэл энээндээ ерэхэ үхибүүд олон байдаг. Дурлаһан үхибүүд. Тиигээд лэ тэрэ нэгэ харгы юумэнэймнай юу хулаараа хоёроор энэ команда хээд ерэжэ болохол байнал даа. Тиигээд юумэнэй, бидэ юун дээрээ ганса хүндэ юумэнэй юу гэхэдэ тэрэ һургуулидамнай технологиин тиимэ нэгэ юугээр юу байдаг, нөөхи оёдолой тиимэ бүхы оборудовани юумэ үгы хулаараа, станок юумэ үгы хулаараа бидэ дархан юумэндээ ядалданабди. Энэмнай лэ бидэндэ ядарна, нютагайнгаа хүн зон дээрэ гаранабди, оёдол юумэн дээрэ, арһан юумэн дээрэ. Тиигээд лэ бэшэ юумэ гээшэ юу хуу шадабарил, шадахаараа лэ ябадагбди даа. Булта хуу һайн хэлэдэг, мэдэдэг, уншадаг, дууладаг, элдэб конкурсдо ябадаг үхибүүд. Тиигээд энэ нааданда ерээд байхадаа, энэ наадан буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ ямар үүргэтэй гээшэб гэжэ та һананабта? Ехэ үүргэтэй гэжэ һананаб, юундэб гэхэдэ энэ үхибүүднай энэ Сагаан Дара Эхын магтаал, Хамба ламын тэрэ зальбарал, даншуур маани уншажа байхадаа энэ блиц урилдаанай асуудалнууд ехэ һонин. Тиигээд би һананаб даа, энэ хүбүүд ехэ эдэбхитэйгээр, һайнаар бэлдэжэ, ехэ урагшатай һанаатайгаар ерээ гэжэ хэлэхэ байнаб.